糯米，這做糯米較好食。 堅持使用好材料，打粄師傅張劉秀英對於每一個步驟可是講究得很。 3點鐘久。 從浸米、磨米、包餡兒到打粄，全部的程序，張劉秀英都堅持自己來，不假他人之手。 你看我，我無秤，我這馬頭你看看有。 你哪知這1斤？ 知咯，我哪毋知？ 製作新丁粄有21年的張劉秀英，其實是半路出家，全都是因為別人的一句話，就一頭栽了進去。 人講叫我講，欸，你做粿真好趁啊，我就是講我都毋捌做著這个。好啦，試看覓啊。唉，哦，做甲規身軀汗，流汗，哦，啥物人欲教啊？逐家同行啊，我也家己有手生理啊。咱愛去看，看伊做按怎做。袂予你看。 失敗的痕跡在張劉秀英的手上留下好幾個疤痕，但是她從不向命運低頭，甚至連製作成本都不計較。 用的油吼，攏好油啦，1斤200外的油去做啦。啊，我趁較少啦。伊講阮這較食了較健康。 好。 食啊？ 好。 啊。有飽無？真好食吼。 甜膩滋味兒吃在嘴裡，更化成一股動力，在心中支持張劉秀英繼續這傳承工作。因為新丁粄在東勢已經流傳100多年，新丁指的是家人新添的男丁，粄則是客家人將糯米做成糕點的名稱。新丁粄就是慶賀家裡多了一名男寶寶所做的糕點。而這項習俗就慢慢演變成東勢特有的元宵新丁粄節。每年元月15號，小小的東勢鎮就好比不夜城一般，全鎮里民都來慶祝，祈求神明保佑，年年歲歲平安。豔紅的新丁粄代表歡喜新生，象徵希望無限。透過秀英一雙巧手，傳遞客家百年文化，東勢新丁粄甜甜的滋味兒，融化成我的感動時刻。